ครั้งหน้าผมผ่าน ผมไม่แวะ ผมจะเลยไป โอ้ เลยไม่แวะเลย เนี่ยผมก็ดูพี่ปอนมาตลอด พี่ปอนก็อย่างเงี้ย แต่เรา สุดยอดอ้ายปอน จักรกฤษณ์ หนึ่งในฮีโร่กู้ภัยไทยที่มามีชื่อเสียงและมาแสดงความมีน้ำใจให้กับชาวเมืองล่องแจ้ง มื้อนี้โอ้โห ออกมาประกาศลั่น ถ้าเป็นแบบนี้ข้อยจะบ่เข้าฮ้านนี้เป็นอันขาด สุดหน้าจะขี่กายฮ้านนี้ไปเลย เจ้าของฮ้าน ถึงขั้นตกสะเง้อ เรื่องราวเป็นอีหยัง เดี๋ยวจะนำพาทุกคนไปชมกันแล้วกัน สบายดี FC แฟนคลับทุกๆท่าน มาพบมาพ้อกันในคลิปนี้ ท่านผู้ชม เป็นคลิปทำอิดของมื้อนี้ เรื่องราวบ่ได้เกี่ยวข้องกับคนติดถงติดถ้ำแต่อย่างใด แต่ว่าข้อยภูมิใจอยากจะนำเสนอ เห็นคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมาเกี่ยวข้องกับฮีโร่ชาวลาว ฮีโร่ของชาวเมืองล่องแจ้ง ถึงแม้นว่าเพิ่นได้ออกจากดินแดนลาวไปแล้ว ไปทำภาระหน้าที่อยู่ทางบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น แต่ว่าก็เห็นคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมา เฮาก็รู้สึกดีอกดีใจเนาะ สมแล้วแหละที่ชาวลาวเฮาเอิ้นว่าเพิ่นเป็นฮีโร่ของเมืองล่องแจ้ง เพิ่นเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตามที่ข้อยเบิ่งแล้วคลิปนี้นี่ เพิ่นน่าจะมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่เหตุการณ์แห่งหนึ่งที่ว่ามีเด็กน้อยขี่รถไปตำพระหมู่คณะที่กำลังเดินธุดงค์ตามถนนหั้นนะ เนาะ กะดับไปประมาณ 13 ราย ท่านผู้ชมเอ้ย แล้วทีมงานแรกๆ กะเขาเอิ้นว่ายื่นมือเข้ามาช่วยเหตุการณ์ครั้งนี้ นั่นก็คือทีมงานของสายธาร นำโดยอ้ายมนัส ทางนครพนม ก็ใช้รถประมาณสี่คัน แล้วก็นำโดยหัวหน้าสายธารกับอ้ายปอนมาจากระยอง เดินทางมารวมๆแล้วรถก็ประมาณ 10 กว่าคันแม่นบ่ ถ้าผิดต้องขออภัยเด้อ แล้วที่สำคัญก็คือ คนอยู่แถวนั้น แถวที่หม่องเกิดเหตุหั้นนะ คันกรณีว่าอ้ายปอน จักรกฤษณ์มานี่ มาเข้าฮ้านใดฮ้านนั้น สิขอเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ ว่าซั่นเด้ ในที่สุดคำเว้าคำอธิษฐานก็เป็นจริง อ้ายปอน จักรกฤษณ์ขี่รถมาแล้วก็มาจอดปุ๊บ ย่างขึ้นมาในฮ้าน เจ้าของฮ้านขนแตกขนลุกว่าซั่น รวมทั้งเด็กซอกเด็กเสิร์ฟ พนักงานภายในฮ้าน พากันขนหนาวแตก บ่คิดบ่ฝันว่าคนดังระดับนี้จะมาเหยียบฮ้านตนเอง จะมากินข้าวในฮ้านตนเอง เจ้าของฮ้านหลังจากอ้ายปอน จักรกฤษณ์กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เจ้าของฮ้านก็เสนอโตมาบอกว่า "ข้อยขอเลี้ยงข้าวเจ้าฟรีเด้อ" มาฮอดจุดนี้แหละเป็นจุดไคลแม็กซ์ "เลี้ยงข้าวเจ้าฟรี" อ้ายปอนก็ว่า "บ่ สิมาเลี้ยงฟรีจั่งใด ทุกคนมีภาระหน้าที่ ทุกคนต้องทำมาหากิน จะมาเลี้ยงข้อยฟรีบ่ได้" มีการต่อรองกัน คือต่อซื้อขายสินค้า ท่านผู้ชม คันแม่นไทเฮาเจ้าข้อยเลี้ยงฟรี โอ้ย ยอมือนบ แม่น เอาเลย เลี้ยงก็เลี้ยง แต่ว่าอ้ายปอนนี่บ่เคยกินเปรียบไผ บ่เคยเอาเปรียบไผ เห็นใจทุกคณะ ทุกแขนงวิชาอาชีพ มื้อนี้เขาเลี้ยงเฮาฟรี เขาต้องหักต้นทุนออกไปเท่าใด ค่าข้าวค่าน้ำของเพิ่น มันเป็นลักษณะแบบนี้เด้ ท่านผู้ชม อ้ายปอนนี่ถือว่าจิตใจนี่สุดยอด เพิ่นเป็นคนใจบุญ เพิ่นเป็นคนมักช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนอื่น แล้วกลับมากินข้าวฮ้านนี่แล้วบ่ยอมจ่าย บ่แม่นว่าบ่ยอมจ่าย เจ้าของเพิ่นบ่ให้จ่าย คันว่าบ่จ่าย มันก็คือว่า ก็คือเก่าหั้นแหละเนาะ ช่วยเหลือคนอื่น บ่เอาเงินนำคนอื่น แต่คันสิมากินข้าวฮ้านนี่แล้ว สิมากินฟรีๆนี่ คนคืออ้ายปอนนี่ ลาวบ่ฮับ ลาวบ่เอา ลาวว่าบ่ได้เด็ดขาด เจ้าของฮ้านก็เลยต่อรอง "เอา ซั่นข้อยให้เจ้าจ่ายแต่ 50% ไป เหลือ 50% ข้อยสิขอเลี้ยง เสนอตัวเลี้ยง" อ้ายปอนก็บ่ยอม อ้ายปอนก็บ่ยอม บอกว่า "เอาจั่งซี้ซะ เจ้าลดให้ข้อยจัก 10% ซะ 10% เหลือ 90 นี่ข้อยสิเป็นผู้จ่าย คันบ่ซั่นแล้วบ่ยอม บ่ยอม" เจ้าของฮ้านนี่ก็จำเป็นยอม "เอ้า ลด 10% ก็ลด" ว่าซั่นเด้ เจ้าของฮ้านสิเลี้ยงฟรีก็บ่เอา เจ้าของฮ้านสิลดให้ 50% อ้ายปอนก็บ่เอา ลด 10% จึงเอา คันว่าเจ้าบ่ยอมเอาเงินนำข้อยนี่ สุดหน้าข้อยจะบ่ยอมเข้าฮ้านเจ้าเด็ดขาด ข้อยมาข้อยสิขี่กายไปหม่องอื่นเลย ว่าซั่นนี่ ป๊าดโธ่ เหตุการณ์จะเป็นแนวใด ให้ไปฟังจากปากอ้ายปอน จักรกฤษณ์และเจ้าของฮ้านกันเลยทุกคน ให้ไปชมคลิปนี้พร้อมๆกัน 50 ได้ไหม 10% โอเค ได้ครับ ลด 10% ครับ เดี๋ยวลด 10% แล้วก็เดี๋ยวน้องๆเขาอยากจะขอถ่าย ได้เลย ไม่มีปัญหา เพราะว่าผมคิดตลอดว่า ทุกคนทำสัมมาอาชีพอยู่แล้ว อันนั้นต้องอุดหนุนกันไหม ถ้ามันจะมาเลี้ยงฟรีครับผม ครั้งหน้าผมผ่านผมไม่แวะ ผมจะเลยไป โอ้ เลย ไม่แวะเลย เนี่ยผมก็ดูพี่ปอนมาตลอด พี่ปอนก็อย่างเงี้ย แต่เราก็พูดกับน้องๆ ไปไง เราก็รู้สึก ถ้าเราพูดไปแล้วเราไม่ทำ เราก็ไม่สบายใจเข้าไปอีก ขับผ่านน่ะเหรอ พี่บอกว่า ใช่ ก่อนที่พี่ปอนขับไปส่งเนี่ย ขับผ่านปุ๊บ แล้วก็ลูกน้องบอก เฮ้ย ดูดู ผมก็ดูเสร็จแล้ว ลูกน้องผู้หญิงคนใส่แว่น แขกอยู่ไหนนะ วัสดุก่อสร้าง เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเขามาเนี่ยจะทำยังไง ผมก็บอกว่า อ้าว ถ้าพี่ปอนมาเนี่ยผมเลี้ยงเลย เพราะว่าพี่ปอนเขาก็ทำการกุศลอยู่แล้ว ผมก็เลี้ยงเลย ผมบอก ครับ ไอ้ที่ตอนพี่ปอนขับขึ้นมานี่ผมขนลุกเลยแบบ เอ้ย ไอ้ขนลุกนี่ ชิบหายแล้ว ต้องเลี้ยงแล้ว ไม่ใช่ คือแบบเราพูดไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เราพูดไป เดี๋ยว เฮ้ย จริงว่ะ พี่ปอนมาเนี่ยก็ต้องมองว่า เฮ้ย มันเป็นเกียรติของเรานะครับ เป็นเกียรติที่ร้านเรามากเลย อำเภอเราอำเภอเล็กๆ มากเลย พี่ปอนอุตส่าห์ เห็นบ่ บ่คิดบ่ฝันเลยนะทุกคนเอ้ย บ่คิดบ่ฝัน ว่าอ้ายปอนนั่นจะเป็นคนใจบุญขนาดนี้ แล้วจะเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขนาดนี้ บ่ยอมให้ไผมาเดือดร้อนเพราะตนเอง แม้กระทั่งตอนไปกู้ภัยอยู่ที่ประเทศลาวน่ะ ก็ต้องได้ใช้ทุนมหาศาลหลายแสนบาท รวมทั้งงบประมาณ แล้วการกินการอยู่ การเดินทองเดินทาง รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ รวมแล้ว โอ้ ก็หลักล้าน บ่เคยเรียกฮ้องเอาเลย เออ พวกเจ้าต้องเอาเงินมาช่วยข้อยเด้อ รัฐบาลลาว คนลาวต้อง บ่ บ่เอา เถิงว่าสิเอาให้เพิ่นก็บ่เอา แม้กระทั่งเพิ่นมีบริษัทหนึ่งเอาเงินให้น่ะ 50 ล้าน เพิ่นก็บ่ยอมเอา เพิ่นก็มอบให้ครอบครัวที่ติดถ้ำสองครอบครัวนั้นซ้ำไป อันนี้คือความดีเนาะ อยู่ในไทยก็มีคนดีหลายคนอยู่ แต่ว่าต้องยกย่องให้อ้ายปอน จักรกฤษณ์นี่เป็นเบอร์หนึ่ง เป็นเบอร์หนึ่ง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความใจบุญ ว่าอยู่ในโลกนี่ ถามแหน่ ถ้ามีฮ้านอาหารเฮาไปกินแล้วเขาสิเลี้ยงฟรี มีไผแหน่สิปฏิเสธ ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอยู่แล้ว คันเป็นซุมเฮาเจ้าข้อยน่ะ ห่วย กินแล้วเลี้ยงฟรีอ่ะ บ่ต่อรองใดๆ แต่อ้ายปอน จักรกฤษณ์อยากจะเสียเงิน อยากจะจ่ายให้ อีดูสงสารพนักงานเขา อีดูสงสารเจ้าของฮ้าน เขาเฮ็ดมานี่ เขาเฮ็ดเพื่อทำมาหากิน เพื่อ สร้างรายได้เข้าตนเอง ถ้าขาดรายได้คาบนี่ไปหั้นน่ะ ก็หมดหลายพันเติบ เออ หมดหลายพันแล้วมันก็หมายถึงต้นทุนที่บ่ได้กลับคืนมา ได้เสียไปแล้ว มันก็ต้องได้ทบไปทบไปทบไป แล้วคิดเห็นข้อนี้แล้วจึงเสนอตัวสิจ่าย โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นพ่อพระตัวจริง อ้ายปอน จักรกฤษณ์เนาะ เอา อันนี้ก็คือการเคลื่อนไหว นับตั้งแต่เพิ่นออกจากลาวไปก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวเพิ่น แต่ว่ามาคลิปนี้อดบ่ได้อีหลี คือมันเนาะ มันต้องได้เผยแผ่คนทำความดี คนที่ควรจะเอามาเป็นแบบอย่างทั้งสองสังคม บ่แม่นสังคมไทยลาว ควรจะเอาเป็นแบบอย่าง ต้องให้มีคนแบบนี้อยู่ในเมืองลาวเฮา เนาะ มันจึงจะน่าอยู่ขึ้นตื่ม ท่านผู้ชมเนาะ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากฝังเอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเด้อทุกคน ฮีโร่เมืองล่องแจ้ง อ้ายปอน จักรกฤษณ์ ไปทางใดกะเฮ็ดดี ไปทางใดก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การปฏิบัติหน้าที่ขอให้ลุล่วงด้วยดี ประเด็นดรามงดราม่า หลับหูหลับตา อย่าสู้ไปสน ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สบายดี